Okay. What happened? Go check on the Facebook. Sorry. Sorry, okay. Hello. Hello, sia. Sut Daily Ngak Ti. Sut Daily Ngak Ti, mori da, na bun. Okay, ni sut te khai bơ, tu ngoi a ka kanga. Ahina a sing ling ban ka, ni bum yong lai lai ua, ni ti lo pasak lai lai ua. Ni ma ta Daai tim khai ngsung kam nok ak suk ni ti kon ni Daai la kata. So, English la kata, The First Daai Literary Talk Show 2025. Nim ba la kata, het thau na senga, Daai sa be soi noi chin tia, a lui ui ma, ning thong kha na ua. Ak sun, yo be lu, yo phan song be ki, ni bo bam nam u, a bu ni tia, mo lu, pan ha ka ki, ang hi na kong da, ahina Daai tim khai ngsung kam thâu no ka nga, ak sun be lu, lo set thuk ki, a so, a hi do kang, USA do kang, ani ke ne do ka, khok ak do ni ti gom, a sa do nang ne do kang, ngi lo do lo set thuk ak sun be lu, lo set thuk ki, a bang ang du, ang ke, ning yo ye nok, tu lut do lu, buk ke bi, ngoi ke bi, na ni be kwa, set pa, lo set thuk, ngoi ya lok ki bi ka se, tu kena ni koi be ni hleu be nga, bek teng deng ngoi yak khai bi ka se, ang du ning yo ye no, nang ni phu kung a, ang du ni phu kung wa hen zu, nim zom u, ni bi lo bom sa u dia, pan ha ka ki, ak thum no keng da, ahina Daai tim khai ngsung kam hơi nok nga. A sing ling ban ga yom them kha lok khai oi, yom num the lok khai oi. Tia ni yo khui wa song bang, Pastor Reverend Dr. Maling ani bi ka se, sinanga ni Daai khui ma yo khui so ki, yo bơ khok ki, song bang. Nai kheng ip du ka bi ka se, am sima ning yo ye no, sun kena a hinang ni bi lo pom so no u ma live show ma. Yo bơ khok kia sinang to yang kung a bi ka se, phuing bun bi ka se, ni bi nya ba nga yo bik bơng lok kia, song bang bơng mang ni ka se, se a dong ling so nang a bi ka se, ahina na ni bi lo pom sa na ning bing bơ u, ning yo ye gai nong bơ ni dia pan ha ka ki. A tu ngoi ni bi lo pom sa no kung ta, khok ka nu, i ke a lu yu i am be, a lu yu i thum ni, a be kom, ak sika, ng hane i nok a, ngoi zo, ning wai kha ye, a sun kena, se a do, ling so nang nu, Mhong nok a, yo tu sam bek khai e. Ak thum nok a gang ta, tuk ta, a sing ling ban ka, tu ngoi ngang, sing yong lung sung kam lo yom sun si yom them kha lok khai a. Se a do, Reverend Dr. Maling nu, a hinanga, tab bơ wa wơ, tia, a lu yu ye ma, yom them kha lok khai, ti ni, a sun kena, doi lo lap e ti kita. Nih Daai tim khai mang sang e kia, a sing ling ban ka, tu ve kha ta sot, khi a tu ve khi ta yo khi so ki, se a, am nah kheng ip dung nu, a se na sa bi hop o phu mo ki, kün mo ki tia mong hin, yuk ning hin, yom theh khai kah kyaki, asun käna ta, nthäng khah naak ja, msang be naak tia, a tui lam zo bek khai, asun hin nga, asin ta aksun kho kah nam be üng, kho minit sem ni thok ta kah ni bek khai kah kyaki, asun käna khum naak ma, a tu sam naak ma, nih khum lu, tu nguen ta, aksun in, sun a ti nai ta chet, thok nih lak khai kah kyaki. Asun nang kase, a tui a tui ni, nih sü dei naak vaia, ng'äi zo nang se a do, phun bu nu, yo hei, pu sum so lo be se, nih ngai mo vaia bä, ang du nah ni bä u ni. Sông Brang sông lai đuôi lô, ni khom đe ka pơ a, ni bi bê nu vay tu ngơi dưng khư. Nami a thoi let no, Nin nu im ba lo pơ, dik bi bê nu wai du ngơi dưng khư. Theng wai ti ang wai yo, na theng wai na lum pi, sum mang ei bê ma. Sông Brang sông lai đuôi lô, ni khom đe ka pơ a, ni bi bê nu vay du ngơi dưng khư. Nami a thoi let no. Na theng wai na lum pi, sum mang ei bê ma ni tui khong pơ. Sing sa king te ui yo, na si khap na lum pi. Lo bui bê ma ni nu pang dek. Ôi ba ya bê ni khom dek. Tông sen lu a lum tai na wai ya. Sông Brang sông lai đuôi lô, ni khom đe ka pơ a, ni bi bê nu vay du ngơi dưng khư. Nami a thoi let no, ni nu im bang lo pơ, ni bi bê nu vay du ngơi dưng khư. Ôi ba ya bê ni khom dek. Tông sen lu a lum tai na wai ya. OK, nak bä ni ai bä ni ma ta Daai ng'äi ma. Ihawa bi lo de tho vai tia. Ng'äi so ma yo pang tham pek ki, yo bom so pek ki, Daai Literature Center Yangon a, a phung pek ki, sia do phung bu bi ning je na u ni. Tu ang hi nau ka kang da, a hi na ni bi lo pom so ning sung gam nok wai u nga. A tse sun the wai a, ang hluing lang the wai a, hi na lai min bi do ka kha, tu ma cha tu ma ning thung kha nok u nga. A ya the wai a, yok ta yu bek kha ya, sia do ling so nung, mhen nok yok ta yu bek kha ni khui kom u. Nga ni de sam kom u. Sung dai dum du ki boi pa kani pa pang sim kani ye nak ki, nam thum sek chak khang na be khok nak. Phü phü kani we nak, chang pum ma sim ma sim khan lo pha sak ki se, tu ngoi a, pa kho da, kho than lü, USA da, kho thai lü khom hnup thai yang tu ngoi nang no, tui nem, hu lam nem, sum boi pa kani ye nak ke. Boi pa kani pa pang sim, tu ngoi ki ne no, a hi nung nang no na speed brang, technology Zoom sum e lü, a ma nang hu lü. Tu ngoi nang nem kuim tu na kung kei ne ka nem chung phong nak sun. Boi pa nang a shu e thon se til na kuta ka nim shup ke. Nang nok do ba ka tu yam hu lam yam suma til ka ni su tak ke. Ana lai bung a tu ngoi a ka ni bi lo bom sa na kung. Ang si yang lo khai nang na ya shuk se a ka ni sia ka ni wai e pi boi pa nang no. Do nak ya pe a nang a yu hit yam swim sak ki lü. Boi pa ani khuk sang hung yak ki no, mhung sung yak kak wai a. Boi pa yu hit ya pe lü ya si lo sak ka boi pa ka ni ye nak ke ni. Boi pa tu ngoi ke ni. A Daai chang lum a bung a phü, Daai chang lum de kü khük kia Daai lü, a Daai chü sik ki ngyak ya thek ki lum a phü. Yak ki no ang dui tho nak the, ang hang lang nak the wai boi pa nang no. A thon wai pi ka de sap ki ni boi pa nang nok ba tu yam hu lam yam suma ni ye nak ni. Tu ngoi a hi nung Daai literally the first talk tia ki ne no ka ni si yang pom sa nak hin boi pa na kuta ni mshum be ung ni ye nak ni ya pe khok ki Central Committee President ang sut e gia ang wai e a bung. A hia thon lhok lo wai a tu ngoi si yang phan sa ki. An hun phü phü ve hü ki ma sim ma sim khan boi pa. Dui lü do nak ya pe lü ya sum mang e bü ni ye nak ni. Tu ngoi boi pa ka pa pang si nang a tim hu lam sum nak kung. An su ka ni sut e nak lo u kha. Ang lung ak pui nak sa bung khut kia. Nai ang bung kha pui khai mun khang si ma tim hu lam sum nak kung bi sut khai. A hin hin sam sa pak chap lü. O ke ne pi ka ni pom sa khok ke ka ni pom sa thek ke tiam luk kong kü ni kia. O boi pa hmu sung yak ka lü. Nang a phü ang dui tho ti nak sung sing te khaya. Kham yung sing te sak khaya kham yung a ya tak ki lü ya sum mang e bü ni ye nak ni. Tu ngoi a hin a si sin a sut e nak kung chang lung ak pui nak sa bung khut kia. Nang nok do bok ne a se son bui we phü a si sin na kuta ni mshum lü ka ni su tok ta yu hin. Na sak pa Jisu Krist tong mi ka ni de sap te boi pa ka ni pa pang sim. Amen. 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 Na bü ni sia dong ling so no ai bü su te nok kwa ya. Yok ta yu bek ki, ngon nok yok ta yu bek ki, ning ye nok ni ti lü pan hü gak ki. Tu ta ak tung a ni zet tok kha gak ki, ak tung a am se hang ke nu hi nang a ti. Tu mat ka ti hü ta, ka ning yong yok hü sak ta. Tu ngoi ak suk tai tim khai sung gam hü nok suk ni bo hin. Yam kung a phung a wek ki Daai sa pi pa hu komiti Daai tim khai a phung nu sut dei lü a bo a gak ki a ning dui tho nok a gak ki ti ning yom te hü sua a tu a ning dui lo khü. Sing te kha ni bo nok a hin ang hi nok a gak ki ak sik a ta kum hui kum phakit a be nok sen a ni a nung sing te kha ni bo nok a. Ti ki ni yok sang nak ke ni yok bui nak ke ni yok um lhok ke tia pan hü gak ki ang hi nok ka ni yok sik khü ta a hin ang a ni ti lo pa sak lo a sing ning ti lo pa sak lok ke a. Sia do bi ka se sia do nung sia bi ka se tu ak sik a khü te cha. Ak koi na lü mlum liu lü na ning ngai yok kai u tia ning yok sik kha kaki, ahi nani ti lo pasak ko zon, a hlo na khut ni na bu u, ni na bu myong u, tu ngoi ni sute lok sik kha kaki. Ahi nem ani ti lo pasak ko hwa nga. Seng e kiang theng kha ke nani be ung pi, ahi na chapok ni ti kom, da ka do nga, yung no do nga, nani thon i bai u, nani na tok i bai u, a sun toi uk ki se ki ne nu pa sun e so yo nam sum kham be u lü, ang bung lo nga, a sun su hlan be phak kia ka kang ta, a lang ka ni ning yom hlan be kha ye, am ai thon the ak sun am a weng ta, lo be tu kia, ang hi no, ak thum no ka nga, yom don u lü a hi nen, ka ni ning yom hlan be kha ni, dia, ning yom the kaki, tu mak ning yo se kei hü be tu ta, hin su, Daai tim kha phu wo tu ngoi a sing ling pan ka ning sung kap ke ka se, Daai tim kha ning seng e kia, nik sik kha phu, a sun ka na, a sut tha ka, do ka kha ning theng kha hu a we ka, a sun ang kho wo, na ning theng kha bai u tia, ning yo se sun hu kaki ak se, a hin am Daai tim kha ma ang seng e kia, ma tang, hwa nung ko, mi im khua hwa nung ko, ak se ak se ang na ning theng kha lo u a we to rung ta. A sima ta ka ni sima kha ye, a to ta ka ni to kha ye. A hi nem Daai tim kha ang sung e ki ta, am ka ni ning yom hlan be kha ne, am ka ni ti be kha ne dia. Ning yo si ke i kha kak ki. A su ba we se, tu se a do i ke ma ling nu, a ti lo wai ta, a sing ling pan ke a tu ngoi ma. A lu yui sui lu, a ti lo, a yom them kha lo, a yom sem si lo wai ta. Double vowel tia, a mü ta am hu the khoi, a sak ma am hu the khoi, i hü bü gui mok, i bü phu mok tia, am hu the yom dang lok khai kak ki. Double vowel dok a tin bi, single vowel i kei, am bi kei ki tia ti hü am ni, i hü bü tia ka hin hin, hü bü a tui lam bek ki tia, a yom the hü sun bi, ning ngai the wai u, ning yok the wai hü ki am son double vowel ti sa single vowel. Am phu mok ke am bi kei ki, am sing lik ki tia bi kei na ning ngai wai u, a ti ka ani a yom the hü su, double vowel bi hü ki, single vowel a hü ak bü double vowel bi hü ko we, tia a mong lam a tui lam. Yom the lok khai ka se, ani hin a tun, ak süng ta mkhip, mgu minute the se bü, a sum lo ni bet wa ka nang se to nu bi, nang bong se i bet khai, a wai se tu ngoi am nam sen ham tong bi, a lo bet tu kak sun hing a, na yom the bet tu wa bi kak khai ke nu tu ngoi ta ka he sung lok ki, de tu ngoi a lu yui nik ti ua, Daai tim khang sung kom nok, hü nok sik tin, ke nu, ka he sung lok ki kak ki, ke yang ming ta U Hung Bu, Steven Hung Bu, tu USA ko ra tua ka wek ki ni, tia ka mü ta mong bi ak tui sa ning yo hem the ka ki tu se a to nu, a su te long bi a mü ta mong, a mü ta a jong i kei lu, yo mik set lu, yom the zang lu, na ti lo pat sak ka mong en, yom the kha lo a bü ti, ning se kei be ung, na bü ni se a to, ning lei song ni. Hello. Na mi bü sa leng leng ni, tu ngoi USA ka pi, pak kho ka pi, a hon hon ka pi, na mi lok ka ning ya ye na ni ti lu Malaysia pi, tu ngoi hi nang Daai cham seng i ke mi sung cham bai kang ta, hi nang mixing a tala talung mi pi double vowel ya single vowel mi a su mang ke he, a chi nung single vowel pi mi su mei ki, mi pi double vowel pi mi su mei ki, a chi nung ka no. Am hün he ka chi nung double vowel am su mei ki he ka se, i ka se mi su mei ki tia, a mong lam chin pin bai ma le kak ki. Kom de kha nung mi teng lo ka kha nak kut chun no. A mi khu be hin sam ruk he, khang yu dum ke ka chi nung khang yu yo ka ho ya chu to se, mi khu lok ka mü ta, a na ta lok he. Tu bum pak khong mi teng lo ka chi nung, pak sa la le guk kia san ka yin a so tia wek he, a chu nung yom a ek khaya mi lak kia khou ya ka chin, am hün lumyosu he chin mi wek ki, a chu nak chung chin mi Daai düng düng chin no double vowel chin mi su mang ki ti chin ma u lü mixing ma we, single vowel a pi na double vowel chin thu thu cha cha mi su mang ki ka se, i ka se mi su mang ki chin mixing ma we thü ki. A chu nung ka no kei pi a tui chung cha chin ka ning yam the lok khai. Kei chin ka ning hu lo ma ki, ka khu cha ke, kei khu cha chin pi Christian ta ra na pyu he no, a mi pyan te ka se 1936 ngtun ki se, Kanpetlet Mindat he se ya kwat cha kwat cha se a na wang khi guk ka he, kei pi 1979 chi nung lei tan kang the chi nung khou cha 6 la ti ti chin kang the nga ki. A chu nung ka no se tan ka ong lo chi nung chong saya ka bi lok ki, 1985, 86 chi nung ka shu lo cha ki ka se a chen na khou cha chin am tu nei lü Daai he mi khu be ka mi mü tum chang he. Ka mi be tui long khong yung a kho wo cha he chin ka ya guk lok ki, ka ya guk lo chi nung guk chu to ki, a chu nung pi phat be chi nung hai ke üng mi guk chu ak ki, mi phat be chung a phat phya be a chun ka se, a chen chi nung pyat ta na ka hmu lok ki, na mi pyen hman khai, lei tan üng a süng cha wang the ki na te i a su ba a phing na mi te khai, lei tan kei ka pha tu nung 15 nhit ka lo hok ki, kum 15 ka lo hok ki, kum khang ba tung e tan kang the ki ka se, khou cha chin kum 15 lo kang the ki pi nung khou cha chin ka het dek dek, kak sing a chu nung ka no nga tan kang the lo pi English chin a thok ku na pyu ki ka se, English kam toi lü chin khou cha chin ka na han teng mu ka le chin no ka se chin chong saya ka bi lo tu nei ka se chi ba ka guk lok ki, a chu nung ka guk lo chi nung i mi hmuk ki ti kang hi nung upama chi nung wek ki, ka guk lo chi nung a chu we ka hmu lo chu ek chu tia, ek chi a chin chi tung lok ki, a chin chi ka hmu lo, a chu nung ngak chun ba ka mi ti te chu ngak chun a cha ya kak ki. A ching, thing ka guk lo be tu ki, nghüm khong wa ka mi ti, nghüm khong a cha ya ka, thing ka guk be tu ki, chai sui wa ka mi ti te, chai sui a cha ya guk lok ki ta, a hin ap sing ha müng se wek ki mü ka ti, kha ka guk lo be tu ki, wang Aak va ti te cu ka guk lo kti ta ka phat be kti. Vang aak ca kha tumat ce, ce cot ka mi ti ka guk lo kti ta, ce cot a ve kti, se tam kti ta, tuut tuut ka mi ti ce ka guk lo kti ta ka phat be kti. Tuut tuut ti lo kti ta, acunüng ka no tui cen pi long mi ti, yu long buk kam long mi ti ya, hin hin khe kung ka ti, se tam lo be kti cu, tui ya, tui cen tumat ta va kya lo kti. Acunüng kyase acu a the pi, nong ya vak he cen nüng be, pa kon cen, acen a khui kha kho ce be ka hmu lo cu, acunüng kyase ka va teng kti nüng English ce nüng thu bon, nom ti ce be, tansi he ka ya hmu ka no. Hin a bon hin nüng R a ve lü, nom hin nüng R a ve lü, tansi a kap ka ti. Acen ce lo lü ka ya guk ka no. Ngakcun ce, hmum khong, vang aak, ce cot, tuut tuut ti a ka ya guk kti. Acunüng pi tui ka guk lo kha ce tui am ni du, turi a sa ya kya lo kti. Khui khong ka guk lo kha ce no khuri a sa ya kya lo ce ya, hin hin ang kya va ti lü, acen ce nüng ka han khuai khü, se phit ti ta ka kai lo kti. E e, i i, o o, u u, ü ü ka mi thei lo kti. Acunüng, hin nüng va kei ka khü be mi ya ti lo be lü ka guk be kti. Acunüng pi am to. Hin hin ca guk na am ni, a tan thot ting kti ta va kya kti ti lü, ang kya kung kung ve. Kho ca hin am Daai be hin ang kya kti, Daai be hin ang sui hin sui vai khü kti ti ya ka hmu lo cu, acunüng kyase ka pyai pa kti. Acunüng 1989 ce nüng, ka ta nge ce, Sayataw Naing Thang, Kanpetlet myone, Kyain myo se ya, Sayataw Naing Thüng, ya saya nüng kui, U Ling Shuam kho no, Daai ca ti ta bi u se ka cit kti no, nüng khü ka kai ha pai. Acunüng ba, OK, ka thui hi nüng ba veng ti. Acu khü cu ka ye leng leng kti no, ka lo be khü cu, acu ba ka guk te kti. Acunüng pi yu te ta pi ka sa bei. Kho ca cen am thot thing. Kho ca cen nüng consonant cen lo lü, hin nüng SIL tapüvavü cen ka guk. Cunüng pi 1994 ce nüng kui im nua tia ho sia ka lukung sia nüng kui yang hmu be ni se, nang cun, nang Daai pyinnya si pi na kak pi, nang ak dua gua tik kti no, ani cen no ka guk vai ce a na am the de ti a kak pi. Acen ce nüng sui nui ni, acu khü cu ka guk lo kti. Acen ce nüng 2011 ce nüng atuh bei song piang, pa song naai kheng cen SIL sing lo se, na pa caam ni na guk pe ti lü, caam ni na cop se lo kti se ka guk sa. Ani no i po hü na pya se to ti se, acen SIL ca u ni thuk khü ni ka ti. Ani no a caan na pek kti no ka. Daai ca sing kti hing se kham kti, Siataw hin cun a ye ci kti kyase, nang hin no mpaam thuk ba ti se, mpa caam ka thuk be ba cen a Daai phit ti hmu tamai cen thot lo kti. Acunüng ka no pek, ka na han guk pui, ca lai lai cen a moom naai kheng cen am tuk bei cu guk sak beng se a hek ba ce ya, daak khü be ho cen thot lo thei kti ti se ya, sophat caam ka na han guk pu. Acun a sophat am ka na han guk pu va. Tuk bei cu a gai a pian ti a bei. Nak se nak ke bek kti. Koi a kei na cun guk veng ti kang kyang hü khai ce am kya se bei. A düm ca ce ka na han guk pu a kyase, tuh hin kum cen daak khü be cen thot lo thei kti. Acen ce ka mata pa va ca kyong kya. Cun ka no mi cet be ti khai. Hin nüng nambat li bei. Long vavü a ta cet bei, tapüvavü, long vavü a ta cet. Ca mi guk lo cunüng yoma ek khai a. Shu me kti he naküt cun no singküvavü, talah talung acen ce shu me kti he. Mimi ta cu thu thu cha cha tapüvavü cen bei mi shu me si. Singküvavü the ce ya, tapüvavü ce a khu na khong mimi cun no mi shu me kti. Acun kyase te Daai ca he ka teng lo a kaam, SIL he, singküvavü ce cok se a khai hmu lo, tapüvavü ce le se a khai hmu lo ka. Mimi cen no mi shu maang kti ti ce ya, ka hmu lo a kyak. Cunüng ka no singküvavü am guk, naküt a ca ce nüng guk üng do kti. Mi phat lo be a khetkhe kho kon cen mi hmu kti. Mimi a be ka, mpa caam te hmu kti. Mpa he ca ka, ka ka ka, ki ki ki, ko ko ko. Acun a the mo tan piak a mi ti. Kat kat kuk tiang kho boi. Ko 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 tiang kho. A chenam a sinam gu se ba. Mpa sa chen do ke ka pe. Hina, ta la ta lung wa wu tu mat sa mi huk chun chok se a khain hung wa do lu. Lei se a khain hung chun. Piat ta na te ki ti se a. Ka ning yam thei ki. Hi nung sing ko wa wu mi huk chun mi phat long. Chok se a khain hung wa a do mi phat thei ki. Lei se a khain hung ok chun am mi phat thei ti, a chen che mik sing vai. A chun ke se hi nung sing ko wa wu mi huk chun i a mi ti te ka khau cha nak ku tung pe oi. A tu mi mi Daai am sa nak mi su mei che nung pe i a mi ti te ka. အခြေအနေကို ကြည့်ပြီးတော့ context ကို ကြည့်ပြီးတော့ ဖတ်ပါ a mi ti. A chun chu i te cha mi pian a kang context ကြည့်ပြီးတော့ ဖတ်ပါ a mi ti chu. He se ngai a khain hung ka no, lei se a khain hung kang. Na man no teng teng cha le, na man no teng i du phat be ti na ka. Sin sin mi pian a kang. Pa mi yang, hu mi yang, ui yang, yong yang, ei ok wai yang, pi chi kho them yang, i yang ti che, na man no teng i cha le, hun be le, phat a ti na ka. Ing li ka ka song phonetic boi, a tan thot. Meaning tak ke he. Mi mi sing ko wa wo mi wuk ke chun no. Meaning am mi tak ka se. A chu ba chu ya am mi bak sing be ti wo mi wuk ke. Mpa cha kang literature to speak a mi ti. Sa pi ming thei u le. A mi pau pi. Saka pi mi tat thei ke. Saka tat teng le. Sa am mi tat thei ke. A chunung pi. Am pa thei ke no pi sang thei thei ke sang thei ke no pi. Te ke a boi nyama စကား မပြောတတ်ဘူး။ A chu ka se ping hu chu, mi mi kang စကားလည်း တင်လို့ရတယ်၊ စာလည်း တင်လို့ရတယ်။ Tu boi mi mi Daai kang ma te a chu ba ming thei ka te. A hi nung kang literature to speech, speech to literature ဘယ်လိုပဲ တင်တင် ရတယ်။ I na ka pe mi mi pa ya pe SI kang a mun sa kang a chu ba ya i ka se pe kang a mi pa a mi khu pe ta mi sing ba. Sa mi phat thei ka kang ti che single verb deng deng a mi wuk kang ti che ning yam thei. Hi nung ဥပမာ tu mat mi ti deng boi နာမည် ming ke che nung. Hi nung Len mi ti a kang a tik pe am ve. Len mi ti pe a tik pe am ve. Len mi ti a kang mi pu khau he, mun he pa miang ming. Len ti u, Len ti u mi huk ung va tang hu miang ming a ka lok pe boi. Hi nung Sen mi ti sho ka ta kang, a Sen a va ka pe mi mi chu ta pu mi thei long va Sen a ka lok pe. Hi nung pa mia kang ma ta Kui mi ti a kang a tik pe am ve. Ta pu mi thei ung Kui a chun va pa miang ming a ka pe. Hi nung Lawn a kang Kui tui lawn ki ti a va ka. Hi nung ta pu Lawn mi ti ung va pa miang ming a ka. Hi nung Nai a kang a tik pe am ve. Nai wa mi mi Daai chun mi ti ki chun. Leng mi ti a kang chun wa chi to wo Leng a wa ka pe. Leng mi ti a kang Leng hu be be ki khok tung khok pian a wa ka. Mi mi kang ta pu thei u long Leng mi ti ung wa hu miang ming ka pe. Tui a kang che thot ti a wa ka pe. Ta pu wa mi thei long va Tui ti a kang lo pe. Pan ti a kang pian che ti a wa ka. Ta pu mi thei va Pan ti a ming ka pe. Kui mi ti a kang a tik pe am ve. Ta pu ve se Kui mi ti va pa miang ming ka pe. Che nung Pan ti a kang a tik pe am ve. Ta pu thei Pam ti va a tik pe ve ke. Chong ti chun khong chong, khong chong a wa ka pe. Ta pu mi thei va mi mi pa nong Chong ti a ka pe. A chun ka se a yi kang ke a boi hi nung mi ming a hi nung mia loi shok ki chun. A mü nung ka ta bo loi shok ka se hu ma ma le shu me hü ki chun, se ta shu me ping ka ke. A hin ta pu wa mi shu me ke. A ta che ni ti a ning yam thei. Hi na pan cha chung a mi ti kha be, hi nung Sen Küi Lawn naw cangat ki. Wuk a teng a mi phat chung, Sen Küi Lawn naw cangat ki. Ta pu a mi wuk chung, Sen Küi Lawn naw cangat ki. Hi che nung, Kei am khuk lu na hui ki. Kei am khuk lu na hui ki. Ta pu a mi wuk chung, Kei am khuk lu na hui ki. Tung che nung boi, Khong Ngawi cam thei naak a ce vai. Khong Ngawi cam thei naak a ce vai. A chu na va ka. Ta pu a mi wuk chung, Khong Ngawi cam thei naak a ce vai. Tian lei, Am hup te se buk ka ei ki. Ta pu a mi wuk chung, Am hup te se buk ka ei ki. Nga che nung boi, mthei naak, mthei naak, mthei naak, am ni mthei naak, mthei naak a chu ba wa mi ti. နံပါတ် 65, Lem Nai naw Khai Hleng pai lu ki. Lem Nai, Lem Nai naw Khai Hleng pai lu ki. Ta pu a mi wuk chung, Lem Nai naw Khai Hleng pai lu ki. Kho ni ti. Pai kui naw lai ah dang eim cuk ki, ta peu mu cung, pai kui naw lai ah dang eim cuk ki. Ti vai a ci bang a ta set dek ki. Si tüng lai pa lai ah a lai naw hui kih. Daih pa lai ah a lai naw hui kih. Tih teem ng'ling kawng naw kawk cen kap kih, ng'ling kawng naw kawk cen kap kih. Ka paih lawng naw khawih phiai pawk lawk kih. Va tün tün be u lü phat vai chen thu kia kak ki. Acun kia se mimi hina single vowel düng am ni kia, double vowel pi a thu nak chenüng, sumang u lü mi guk kia hina S I A, Daai sa ka chenüng. Mi phat pai pi yoi ki, loi ku ki. Sisanit ca to sa ti lung ga pi a thu nak chenüng, double vowel mi guk ka se, a phun sa he thak che ya, seng ngai ya khai hung kano, lei se ya khai hung chen, yoi sak te loi ku ki ti se ya, ning yam the ha kak he. Acunüng kano, a mui khou sa he mei a teng hü a ka senüng, tuh boi cun mei yo ni, Falam ni, Tedim ni, a che khü a kang kho vei so lok ka se, a lot ta ga lo u lü, a mei mei a ka senüng, a lot ta get lo u lü, sa a mu guk chen a sim pei kia mai lok. Mimi min ta kan pele pele wa batu, mimi Daai he ya kho he cun, ming ming guk kia a sin, chong ting khan cha dong guk kia a sin, phaya chong ang oi dong ming oi kia krak pia pia ka lü, mi ca mi pa phat pai chin kui lu kui se, a phat chi pe am mi phan cham kia mui lok ki. Acun ka se mimi Daai khang he hin, a thu na khun double vowel ho, mimi hin na sumang u mi guk ka ka se, mi ca hin a hmun ca he a tha ka ta yoi ki ni, mi phat pai u. Acun ka se, am pi sung se mü ta, hina mi Daai sa hin, mi mü pho a tin do sung, hayan a loi ku sung, sa ye ni ma sisanit a cha sung, sa tu ma ta, mpa khong ta kak hi. Acun ka se, hina mpa khong mi wek king, yo ma ek khaya mi sumei u mi guk king ta, hina mi Daai sa hin, double vowel mi sum a ka se, a ti cha sung, a tan a ning a mi a ya, haya a loi ku sung, sa tu ma ta tuh boi hin, pan pan thei si de, a ni hin Satan thi ka dong ke ni. Acun ka se Daai lu mio, ta kham yu he noh hin hin, wu lü phat u lü, a ba sa mi se son pui u lü, mi khum tong vai u, mi thing ting vai u, a ti sia ka ni yam the ki. Na mi bü ni. Na bü ni, pasong Reverend Dr. Maling. Ai bo thong go ya si se chok kong kan o, ni Daai so a phü a, na ma ta im khua phü a, na bi lo na khü kho ma tha ka, ni Daai tim khaya phü kung a bi, ai bo so, kup thum kip, kup phu kip veng leng ngei lü na bi lo po ma son na, na sak akho nüng a na na mhu lo, na hung yok lo, ai bo a khui khe a na yom them kha, na yom süm the su ak tü a phu mo ve, kün mo ve. Ning ye nong ni dia ka ke. Tu mat ni lok ke vai ni dia ka ke hin su, tim khai su, tu ngoi ning thei lü alang a ni ya suat kam ni, khong ngoi mo ning thei lü alang a ni lok lok kam ni. Tu khü a so kup phu kip, mha kip, ana buk teng na, ana ngthei thang, ana ling kam lü po lok kia a yom them kha, a yom hun the su phu mo ki, kun mo ki dia, ni lo ning ngoi thei vai khü ki. Tu ke nüng tu mat ka lo ke su, in dia ka ga hin nga, a ti lo no su double vowel, single vowel a hi no yo su me su ma phi ma ne ya thu kung ku ki dia a yom the no vek ki, am da ki dia ga. Ni nu ni msit a lua, ni bo be ni msit ki, ni nu ni msit bo ken ni bo am ni ye na lü, ni thui na lü am ni. Asun a bo hina single be ni sumek bo, double vowel ta ra an be ni sumek ku kung vai thu kung ku ki dia, a yom them kha lo hin, ni lo ve thei vai u, ni ngai thei vai u, ni lok thei vai thu ki. Asun ka na hin nga ngoi ya lok ke no, tuk ta ni ti va chap bok ni mat ta sumei no ka do nüng, Daai da ka ni ti ka. Asun a mkham lok ki, Europe ka veng bi, nang se phüng bun a ana msu nai dü, ana to ki se, se pa ma ni ya mlan, ani teng kha do no ka nga ni ya mlan be be, ak si na po long alang a ni ya mlan be dü khai ya ka ki, a su bo ve se, tu ak si na lok ki bi ke no, se phüng bun ka ni ti, ta kho ko si ik ka ik ka pan. OK, na ti ya ma be ka ba hai ti lo. A sung sa ka pu yo, ka pu yo. Nang ta pa pa ti se ke, doctor am ni ke ni bü. Ke su, ai bo kho sa bo ka püng ke ti si si ve, hü kia ka se doctor hin am ka lo pui ni bü, ka ti ti ka pen bü. Na bü, na bü. Kho nüng ya a tha mo lü, kho tong phei a tha mo lü ka ni, ya khai ni, ya khai. Na bü ni, ya khai. Asun a ka se ik ke na yom sün the lo, bü ve ki, san ke nü ki teng ni, ka pai nga bi kia bi ka se, asun a comment ana msum sa kia se phüng bun bi, asun a Daai tim khai mang sang kia. A ning thung kha lo ka, ya na toi ko pi, ya nam sei ko pi ti ning sekei ya ka ki. Tu ta a hin no a ning se am, tu ak sun nin tu ni ti wek bo mku, minim mku tup tup, hua te cha nam sum se na pom soi kung ka ka mu na lo bo bo ni, sang a hi we na bi lo ku ke ka lo. Ka tup tup kha na po a phu bi, na ti lo pa sa ka phu bi, ning ye no ti bi de ne. Tu ta a hin no ka ning se tok khai ka ke. Tu wa sing ning pan ka yom sum the khai Yangon Baho Daai Sape Baho Komiti, Daai tim khai tung nga wek ki, yo khi suk ki, so ching mang nga bi nim ni Daai ang tun ni ti lung ta. Ani wo hina sem nai khen ip dup, nun khen pen ni ti ko. A boi, nghen boi pai e mok ki, patama pai la mok ki ka ti hu bo. Nghen boi pai e mok ki ta ni Daai tim khai sang kia pai e mok ki ta, ani ni, ani nu tun, a ho bo ye ye thung bat te se, a ho bo ye yuk ni mang sang kia ho bo, ek bo ni yuk ka yu. A ma ta am hu the lo khoi, ang theng thang lo khoi hin sang kia a yom them kha lo wai a, a yom hung the lo wai a ni khoi kwam hu na bo ni. Sem nai khen nang ak si na kak kin nang nu su te lo yom them kha lo bo. Hello, na ning ya u? Ya we u, ya we u. Nani be u ni te le lam maw ti hu ka ki ni, khomdek am ning kho ki. Ak sung lak nga ti hin nga Zoom nga ning hu nong pi, khang kho kang pui lo le. A sunu khu Facebook nga a sunung nani lho no ang pi, ana buk tek ki pi, nani wek ke khomdek nu nga hut sek seng be hu ki. Nani be u ni te le lam maw ti hu ka ke, kei asi yong hu hin. A pi sau hu sau ke ka le, minim ku ka le, ang seng ma ya ka si yau khai ka le, he na ka yuk he na a lu yu he na. E kai ke mhu si ma che man pa pa na ta che pyat ke ka le boi. A su na ka se e kai wai, i ti wai yang mdi ka su nam di le ti hu ka su na e kai kai kha ka lu ak sun hin la so bet kha ka le. Nhua ning the lo ung ta e koi khai ni ti be be, ti si ka ni ti be khai. Kei nu mpaluk ka yuk, mpaluk ka yuk i le ni ti ying ta e koi ke. A hin nga ni lok hin am ning ya ka poi ke, mai a man nu ni lok hin am ning ya ka poi ke pe wek ki a thun le. A suk so hin a su huk ke na pe, a nam hu wai a ti le a su sa pe ekkhaya ye thung ti hin ta, hu si ma che pyat ki ka le. A sun hin a chin ti wa ka le. A su a hin pe Daai sa ye thung hin pe tua ni si yong be a ti khai. A su khu Daai sa pe ekkhaya ti hin a chin a tu mu ma tu ngo ye ma ning yam the hu ka ke. Po ne tu te ekkhaya ne bek khai he sa pe ekkhaya ye thung ne, a ning sa pe ekkhaya te ka ke. Tu ka ti sa ba sa pe ekkhaya ye thung ti hin ta che pyat ke boi. A su na ka le chin a ti wa ka ke. A hin na ni kang ta, a tu ne ti ho bo dap ke ka le. E koi ke ye phya sat kia ka si yong la mong kha ka teng huang thung khang nga ak ne no ya ak ka na ni ti bek khai he. A sun khu a hin nga ti hu ta yu nok ta, a hin ning yam the hu yu nok ane kang ta. Sa pe ane ti hin tim so he i ho bo a pit pak ke ne, i pom so wai huk ke ne. A sun khu ni Daai hin ta ye moi ak thai he wek ke ne boi. Ane khu thai he ye moi wek ke ne ti ya. Su khu Daai sa pe ang ta a hin nga ting ke ta, te yem sum ne ti hin sing nok wai a ti ya. I yak ka teng pong ka ka sung pak poi nong han ta ting ke ta, han ta tua ane ti poi to khai he. An hua nai po lo be ti wong nga ni ti khai he nga, a sung pi a chan nai ka chi na ni ti khai he. Sa ye thung ane ti ya, writing system ne ti wai bo, a su orthography pya ne ti hin ane kang ta. Am dang nga po sua lam ya, a lhon a ta ak khum a ta pa ta pe ra pi nya shin he no, am ani na khat no kan hun a ta, ta ta na pyu sia no a na po u le wek se keng ka yam sum sep hu le, sa pe he ani a pit pang pe. သူၼႃႇ ထူၼ်ႈလိူဝ် ဢၼ်ၼႆႉ ၸေႃးႁႄႉႁႄႉၼႃႇ i ti wai a, ni sane cham hu painga, si, eh, painga si sane cham hu painga seki tia, ah, ni am hu ke boi, asun su, ah, tete athok atham ti lepe ya ke ko, asun a ka lepe, eh, tu ngoyem ta asun hen tam ne ti hap kha ka ke. Asuk sob, ah, yuk lo ni, yuk ning pang hu sun nang kham yu ma de ngam, ah, i, i yak thai wek ke ni ti le, asun su ni bu mo ya, ka ke, asun su, ah, ah, sa katam phoi si pung, ah, phoi chan sik, sik pia, sik pia le boi asun su ane bu ka ke. Eh, asun a khu a, ah, asun nang, eh, thai he wek ke asun hen na bi tara tiang khu a thai he we lok ke asun lung i kon lok ke ne. Lung ha a lo ane ka ngam. Asun nang lung ha pha ting ke ta pe ha lu ya kha. Lung ku a lo ane ka ting ke ta pe, ah, ku lu khai. Eh, asu bo asu bo, am dang a pit pang sot lam ya. Eh, eh, nik thai nga, ni lek nga, kham yu tu ma da, a be, a, eh, khu be nga, asun suk thai i kon wek ke te su, ane sui mo ya ke ke. Asu bo sui u le bo sa ye thong ti su ane pit pang ka ke boi. Asun hen nga, ye thong yam khum don sa ba wek ko kha asun hen ta, ah, eh, tu a ne ti be ti khai he ka ke. Mm, asun a khu a, ah, thai. Asun a tu te ta na ane po su i, i lu ke ni ti ane ka ngam. Ah, sang lung, ah, ah, khung lung. Word ne ti wa ba khung lung. Ah, wo, wo ha ra asun a ang se khu de ngam. Thong a ya pham ho basic word ane ti a, ah, sang lung. Ta ke a lu ko ke sang lung. Sang se khu thong a ya pham ho thong hi thok thum. Asun sum sun le, ah, a, ak thai pi thun ya wai, sang lung pi thun ya wai. Asun suna, bata pira ni sanit, a, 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 tu te ta na ane po nok he, software he, a, upama, f-, a, ph-, phonology, e, assistance, tia tu na, asu bo, software i ko he, apps he, wek ke, Audacity tiang ko, asu bang he, suma, a, i yak thai ne, eh, eh, bi i kon lok ne bi ing ta i, i a bi he wek ke tiang ko sa ne bu ya ka kam da po lam ya. Asu bo buk sak u le, ah, I P A ane ti mak sik hi ta thai ane thun ta I P A ane yam sing u. Ah, yam sik ke na sun su, a sing si da bu nok he wek ke. Asu bo su ane bu ya ka ke. Asu bo asu ane pom so ka ke boi. Eh, asu ne nga, asu bo ane bu sun i, i, ane bu ni ti ane kang ta. Ah, hin hen ta a pi pi, ah, khak ke ka le ngui se bak su ne yang ta, ah, a phe phe ni a si yang be khai ka ke. Sang lung lung hi ya ta o le. An hoi i nam ane teng nok, i na ne teng nok, ti a boi, asun sa ne bu ya ka ke. E, asun sun buk u le, o hin na ta hoi thai na we, hin na ta hoi thai na we. Ang, e, Ek khaya, ting ke tang lung hin po peng na do hu be, hin a phe mat, hin a phe mat. A hin wa ta teng be ni, lung wat ni po na do hu ti sun. A hin am ane sui wa ka ke C I E, C A E, a, C D ane ti he. Wek ke, a, asun suk sang lung he, so ang lung phe phe a. Asu ba ya bu ya ka ke. E, asu na nga, am dang a, a po the le pe am thon the, e, wat le, wat sak le pe am thon the, boi ne lu e ta swat le pe am thon the. Ang ku ma bơ bơ, asun su sui pe ya wa ya ka ke, ti ya, asun su sak do, tim khai ak do ne ta wa, tim ak do ne ta wa, so ak do ne ta wa ne ti, sa su ba po hu ya ka ke, ti ya ka ke, boi. E, A hin hin, a, so ane, e, ti thon lo hu nga, sa pe ane po lo hu nga, a, ane sui nok sang lung he, tu thong a ya pham hak lhoi ka ti sen. Asun ang ka lo u le, e, asun sun a, ane a, ane a bu teng nok, a, ka ke. Asun a khu, tu, e, ka ti he sa ane a sui lo nga, tan yin ane ti hin a. Thai hin ang am yum yu wek, am yum yu, e, phung sa ane ti hin, thai hin a, a, Upama, em, lung wan hin a ak thai ying hi thuma ni ti thek ke, nam mat kung pe khopung mat kung pe asu bo su ni ti thek ke boi, a, ke, i ka khung lung lung wan hin. A, asu bo hi wek ke ka se. Hin eng lung wan hi thuma ne si yong me, ane ti e me, lung hi kung me ti su, asun su ane a sui ya ka ke. A, a, allophones ane ti ya. Hin hin, a, i ka tan yin a am te me, ang pai me. A, hin em kui lak a su bo ning ta, a, hin ta kai lak a ta su bo ti hin mat ko ma, hi ko ma ti ane sui u. Asu ne khu, a, a, free variation ti ang kho he ba tu hen tai ka ya. Thai he hen na ni ka nga, Thai batha saka nga. R, L, la hen na mada ka king hi a ne ti u. La pe tik ke, ra pe tik ke boi. Ni da yang pi a sen, min tat do a sa bo kho mat bang, a sa bo tik ke, ka yang yok wek ke boi. A sa bo su, a sun su mat ko, a sun ang kho pe wek ke. A sun su ane sui ya ka ke. Nhua ne mhu lo, hnuang se lo khai su i ne ti ka tan yin a ne ti. Te cha ta thung he nam po ha ne ta te cha ta ne te lo ni ne ta tan nik pe ne ti ke boi. I ka mpo pa ta pi ra pi nya shin he mpo ha ne ta te cha ta ne te lo. A pe yuk ke a hin, i wek ke ne ti su na. A su bo ania sui u. Ta ki a tan yin mu yin a tan hi i ne ti ane sui ya ka ke. A tan kwe he su na ya the poi hu am ni ti no ba. A sun he ti ya ka ke. A hin hin a, e ka ya so ne pi pang lo huk sa so am ta hap ke, sa pe am ta hap ke, tim am ta hap ke. A sun he am ni a pi pang hu pe ane ka. A hin hin ap sing lam thun the ki ti ya boi. A sun sun ne ti ya ka. Ka sun he ni a polung, i he ni am hun lo the ki ti ane kang ta. Hinang ak tung a ta, bi nim hu lau khai, bi doi we lau khai, a su khe tik ta, sia do na ti lo tara ang lung we lau khai. Ak thak doi we khai, ak thang yom we lau khai, boi. A su khu a tara doi a ne ti we lau khai, a su ba su te cha tan a ne ti he su we lau khai. Syllables a ne ti we lau the ki, pre-syllables a ne ti a hin ne mpo han ta wan na te le a ne sum u ka ke, syllable ne. A sun su, a shei ta me Tibeto-Burman a ne ti a ba ta sa ka uk su he heng ta thung he na, nim hu nu ki ak tung a, English ang ta thung ha am be, te cha tan he, tan nik ta min he, English heng am be, a ni as intonation ba wek ke. A hin ni na, ba ta sa ka mat ya mat am ta khai ti ya ka ke. A su khu ni se on ha tan wek ke, wek kha kloron hi a nik ua wek ke. Thai nak ke wek khai stress a ne ti. A su ba intonation ti ang khua wek thek ke. A su ba su a. A hin ni ta chung le dai be pho ti am ne. A hin ni ni am hu lau khai. Ba ta sa ka mat ya mat am teng ei ni. Mat deng wek king sek ei le pe wek to khai, mat deng wek ke pung ei le pe wek khai. Boi. A sun sun yam hung lo hua kak ke. A hin hin ta ni dai he thak ko ni kiang tu, khom de khon a wek ke, ba ta sa ka, ba ta pi ra pi nya shin he no, a ni ching hu ya a, i ko he kak ke, a mong lam, a tui lam, i ko he kak ke. A su ne khu a, a hin hin ni, ni dai yang ta i ne a we ti a ne kang ta tu dai ne pha lok te. Ni dai a ne kang ta, tu ne ti bi wek ki, bi toi he wek ke. Boi, ke a, hun nok he ta upama ta ka, yuk so he a pi pi wek khai. Te ga tan to wek ki, tan shi wek ki, thak to wek ki, thang yom wek ki, a su khu te cha tan, tone a ne ti wek ki, tonal language a kak ke ni dai he. Tek ta ka ti Tibeto-Burman ba ta sa ka he su nga na, tonal i ka, te cha tan wek ki. A teng a tam teng u, a su khu privila te hi nik ua khu ne ti a, khu kho ne ne ti u ni he na ta, a sen ya prenasal ti wai, nga ya, i ka ya, ma ti pe ne tak ke ni dai he neng, a sun he sun, a sun a thela ma, glottal stop tu ka ti sen, o khu ne ba ne ti an hu do, a su ha wa ni he sun ne sum ek ke, a sen se glottal stop a ne ti. A sen he sen ni dai wek ke, hin he ni am sing wai, dai yang i yak thai wek ke ni ti su na nga. A hin he wek ke kak ke. A su na nga, a hin he hin, i ko ya, ni dai yang wek ke ko su i bo yuk hu ni ti ha ni kang ta, a sun sun i ko ti nok be, ak sun ni ko yang a wek ka hin, hun nok a upama ne ti wai. Sama Doctor Helga no PhD dissertation nga ani a sa ta neng ka lo le upama hnu ka neng yam the khai. Hin he a ne kang ta, i ka, bi he kak ke boi. Bi he kak ke, pa wek ke, pha wek ke, ta wek ke, tha wek ke, boi ka, kha, glottal na kak ke, ba wek ke, da wek ke, ma weke, mha weke, na weke, nha weke, nga weke, ha weke, sa weke, sa weke, sha weke, ra weke, ha weke, ha ya hin hin, wei ho ho ka be glottal ne. La weke, la weke, wa weke, ya weke. Be. Ane dai nga weke he a kake, ane bi he kake. Ane nga, igai ta, igai ham, bi doi ta, ko aya igai kake, a che khan bi he kake. Be. A sen sen, a che khan bi he, dai ing weke ti wa ni ak sing wa ya pha. Asu khu igai pe tara pi, asu bok keng su ani ak sau bengka. Kalau wa kake hin nga, i ane kang pe ak thai ak toi ang yom beki, e ane kang pe ak thai ang yom beki, e ane kang pe ak toi ang yom, a ane kang pe ak toi ang sau, u ane kang pe ak toi ak sau, u ane kang pe ak toi ak sau, hin ane ka o ane kang pe ak toi ak sau. Hin sim beki dai ing tia. Tute tana satan nap am hua kake. Boi, tute tana toi si cheda kake. Asu na nga, hun no ga ni, igai ni bu thei ani kang ta, hen nga, i we thei ki ting ta tu, tuk ta, hen nga ang pui ke, hin he we thei ke, hen nga, igai, dai ing ak tung ta, tara toi diphthongs a ne ti, thum, o weki, a weki, asu khu a, o weki. Igai a, tara toi ti su na, diphthong ti su, lung hi, wa wang lung hi, thai na ya khai. Ti ang kho boi, upama, o ti ane ka o ya u pang hi thai na ki, a ya, hin ang ane ka au, a ya u, hin ane ka o, o ya u. Asun su tara toi ya ane suma kaki, a hin hin niam hua kale. Asun khu hin hen tara toi ti le pe ya, ka asun kale pe ni mo, dai ba ta saka phoi si pung a ya ta. C option, C option V. V wo hin nga tansi wo lo thei ki kale. Hin am hina, igai ne polo ane ka nga, tara tui mi ne tok lo ane ka nga. A pi pi, kwa cha khai mai lo le, igai na, bi toi a sum hak na pe sum le ya ki, pa ta pe da, thei ke pha ta. Bi toi am ne be ke pe klai, igai a hi bo chi pung sa na sum le pe ya ka hen ta, am ning ya sim poi u. Hin ane kang ta, bi toi he kake. A hin a pung sa am ka ya yuk poi kake. Boi, a hin ta ne thei be le bi toi hin ta ya ke. Asu ne khu hin nga, ak ke ka digraph ane ti hin ane ka nga. Nglung hi a phat hu he am ni. Boi, nglung hi a pha nga he, kha he, pa, sa, tha he, nglung at he kake. A bi toi am ni u ti ane ksing wai. Hun na ga, Mizo nga CH seng nglung hi a phat. Mizo ng si am be, Mizo sa su Chin sa he nga minit ek ki ne ti wai be, lo a chet ta khokon wek ki, asu nang pe minit ek ki nga si am sum e u, sa CH sa ane ka digraph ang nglung at a sum hua kake, ase, cha ati ane suma kaki, asu nang ye heng pe nga kha, pha, sa, tha he nglung at a ya phat hua, upama sa ha, tha ha ti le phat hua tun he am ni be, khe hua tun he am ni, nglung at he ti a ksing wai a kake. Asun peng. A hin ta ni mo, igai nga, sa yi thong ti wai ni mo, yuk ning ang pi, hu keng su ke kake boi. Tuk ta sia ro no a ti lo mo sa hin upama he kaki, tan to ya tan si su i bo, ke mo ke ti a san san igai. Upama long long, ui ya ui, sen ya sen, pai ya pai, boi asan. Am teng ek ki ti hin anen, tu te dena toi si cheda kake tuk ta kho ne ti peng u, igai tara, wa wan chat ang nim hu peng u kaki. A hin am a teng ei na. Adik pe am teng ei, ak thai pe am teng ei ti a kaki, asu khu hin ane kang ta upama be ti a kaki. I bo wele, adik pe am teng ei ki, ti ane ka ngai, ti sona mpalua ta lo chen ti boi ngai, ka ngai ke, ngai ane ka ngai ne ti ane ka sinzara ti ang kho, asu nang kho ka ngai, asun ling, ling ya ngling pe am teng ei ni, u ya u pe am teng ei ni, boi kha ya kha pe am teng ei ni, khak ki su kha ti kha ane kang het ti a. Hina kang lung a cho, khing lung a cho phang adik pe am teng ei, ak thai pe am teng ei. Na ya, hina em mang lung a cho phang na, ik am na thon wai ke boi. Hina so na, tiang khon na, ani ka joy a thon wai khai. Nglung a chon ni ti ko ha, tam phu wek ki, pa ta pi da, shu dong tam su ma, nglung a chon ni ti hina, ye chi ke ti na, kake, soi ni ti, ane kang pe, soi si ke ni ti so ma ni the pe, msoi a thot ke, boi msoi. A so bang, lung a cho he ti le, hep ei le mhum sit le am thon thei, bi da, ane kang ta. Anen mat nik sing wai, lhu kia kaki, asu khu thung ne ti hin. Ahin ane kang ta. Nsek kang sek a ta dai nga. I ko ya, tui ne ti wek ke, tui ne ti wek ke, msi ne ti wek ke, msi ne ti wek ke, lam ne ti wek ke, lam ne ti, i po lama ne ti lam, a sa msi, msi. Ane kang ta ting ke ta am ne ta ham u dai nga. Ting ke ta am ne ta u, ahin, ko ane ti, te cha ta nan ti bo. A henen ning, ika khak sun pe, ika ngsek ke ka le ning seng bet khai he. Ika an hua, mat mat si ma, chun chet ti wai poi lon hu ti, chun chet ti wai su wa ka wa, hen nga, ni dai hen nga, ning nam phe phe ni de ta, ni ti wa nin hun phe phe ama teng ei nok so ha wek ke, asu nga, sorry, ama teng ei nok so, ama teng ei nok so hai wek ke nga. Keni mkui, mkui danga, mkui uksu, mkui pata saka uksu ne ti wai. Asu neng kane wek ke ya. Wet eng wek ke ya. Asu khu sada lama ok dai ni anti keni ne ta dan sam dek kane ti sada yung danga ka he nga. Tara hena api, akseng am nane teng ei, nang ni akseng am kane teng ei na ung lung hi ba o ya a wek ke. Upama a henta ya he wai he kane sum sing tam lai ko o henta e ko ku ke amo hena, lhuk ek ki ya wek ki ya so na kalepi a nang keni hena am kane sum te sha ya ya hen am kane sup ke. Asu nang pi, iti wayang, a hinem sap lepe ya ki, kom sap bo lepe, a thun thun the, kane sum the kik ke, a sumata. Asu khu batu ya pale wang neng wek ya dai. Am sop, pla ya tla atun ta. Anta bi to ya kale, bi ta ke a mu yim bi i ga am ne ke kale ya the swat le ya ta swat le ya ke pla ti ya ten tla, tla ti ya tun sen so. I ga sa tha sen so we pe ke kale tla so yuk wa ya kale tla, pla a bang the pe ta swat le ya ke. Asu khu a ang tu dai heng be kia phe ta hin heng lo kiang ta tu nia ti lo he a, ek khaya has ang tu thon thei poi ki ti a boi. Asu khu a, asu na ka pa ha sang si mi ke ni lat ane ka ga ning wat le khang a be ne sumung ta ra a tun pi upa Jerusalem ne ti a tun. Pha za tun a lhung ta sum le ya ki an ta ne sin tung ti am hung ba ning sin yong no, ni khu kok ma ning sin yong no am ne ke ka le, a ke keng a lhung a sum le pi thun the ke boi a hen a tun ta. Tun ak poi na ba, ti hu ane kang ta. Sape ek khaya tia, ak so ane pang hu ane ka. Tuk tane ti lo ua, atan sanit ane, tu te tana po ula ak thai wek ki, thai ada phe tan yin tan ane, ak thai mat a phe so ting ke ta mat sim hu ki ante. Mhut no ga pha phe pe hu e ho ki, pha phe pe hu e ho ke. Sa phe pe hu e ho ke, sa phe pe. Asu na mai tenga, thai ak to ya phe pe hu e ho ki, ak sa phe pe hu e ho ke. Asu na ka ke. Anen, tikpan, i ga ya, pata saka sape hin ane ka, tikpan ni amoi pe lok ki, i sati ane ka, ati si ga, am ha am khat ki, am yia kat ke. Asun sum ho la am thon thek ki, nim ho ane kang ta, i ba we khai ti ane ka, a yia toi am bek ki ane ti boi. Asun su, ni sanit am cha kem hin na ga, English sa hin ane ka, khom dek khona ni sanit am cha soi soi ki, sape kak ke. Khang kho kon na ni na sum pe nga ka le. Asun su, ne di ke kuning the tu wesep am nik sing hama kak. I sati ane ka ni sanit am cha ke, Dai ane ka, ye so ke ni se monosyllabic ane tia. I go so sa, syllable a that that am be ke ka le. Ye so ke Dai sa, Dai su. Asu ka ni sanit a cha wai sat, hu ke kak ke. Asu na ka sa ni sanit am cha kia. Tunim hu, tute tana po la suna toi si chet atai nga. Asung ke kiam ne ti thona sape ane ka, ayi atoi am beki, ni sanit am cha ki ane ti boi. Asuna kase, pata pi ra pinya shin ne ti hing pi. Tute tana po ke sunok sing bok khai kake. Am hun no ga, Dai sa chong hina. Ahana nai ngana ka, ia be khom ne khona, ia pa ra pe, ra pinya shin pe, wak hu ke sa. Asuna, Dai sa pe tute tana po ke sun wak tho ya khai he ka ke. Pinya shin tai na ak sing am ni. Asu ak so be tu tak so aphat pung be tung tak khang a po se aphat ang ta o hi bo we ke ti ak sing hu ko boi. Asuna kal pe po ke sun wak sik ki ti pe. Aso ning yam the he, si ti hu si yong hu si a ka ke. Aso na khu a, sun he na ta subon ni sape ane po, subon ni po wa ti la am thon the tik ta ka ti lo sa bom. English ani ka ga nga thong, ase te cha tan am to, ani so intonation ma ta ke. Tan shi tan to pi, ani he sun, tan shi se tan shi ani yuk ko, aso kal pi, tan to ya tan shi atik pe koini sa ani yuk be amne. Ashi swat ani yuk u. English keng amne teng uni hasa tan to tan shi koiki. Asu nangko. Asu bawa sa khanga lak nga am teng e tik tani ti he khukhu hen ti he. Ma nga, igo he san pi. Nga he, ma nga ka he san pi. Ni pui he, kho he. Kho he ka ti hinta myok pain chin ni ti wai boi. Ani heng ang pui am be u asen he sa. Am ya tau. Asu ka sa ni hek sok ba pule am thon the ti ya. Asun suk sing wai lu ke a lu nok a phe phe, iga khu, iga ani mo a khu, pata saka lek le. Ana tan yin tan an tia thai hen. Am teng e u ti asun suk sing wai a ka ke boi. Asun a ka lu, a hen hen a tu ngoi sun ma, ka ti hu so poi kie ka lu. Mi khon i geng tho a we ane kang pi tu ngoi om ka ne ti thei poi to khai he, tu lop e tu kiak su na nga. Asun so naning tho no u so ang ka ya. Aning tho kha ni si yong be tu khai he kak ke boi. I ka nane bo u ni, ning ya ye no ne. Tu to ya, khui ki ni moderator ma ak su ni pe be khai he. Na bơ ni. Nang siam nai kheng ip duk pi, a hi bo. Yuk ning mang sơ nge kia. A khui kia. Na yom them kha lo. Na yom hnum the lo. Ak tua phu mo ki, kư mo ki. Mơn nu lok nok pi ak do. Ting khang sa lok nok pi ak do wek ki. Ak sen pi ma ta thua bo. Ngoi ngok ke lang vu u dia. Ngai ni. So, tu da. Tek tani di wa. Ak sun bi. Nang sem nai kheng bi. Kot ti si ma. Ngak thup thup ke naning hi no. Naning zung ke ning yo ye no ka. Kim ku sim. Ini mgu. Kot ti a set ke kak di. Ak tua ning yo ye no ni. Ak sun da tu da. Ak thum ak phu nok su ka ko. Tek tang thơ nok ka se. Hi bo a lang a thơ ke bi ka se. Se nang a yom sut ki, chap pa ko ngang thơ kha ka beng bi. A sen ne. A ling thơ kha nok. Yo i koi bek kha ya. Se ya do i, phoi bu ni khoi ma ko bu. A sun kha, a lang ang thơ ka beng bi. Sek 5 minit, minit 10 se, he lok ni bek khai kak. Bơ, tu se a pui mung, chat pa ko nga, ni msui no a do no nga. Pha lok king thơng kha nok wek a be da, nang ma ak sưn ning hei, mi sum beng bơ. Nani bơ u ni tu we ya tang thơng kha tam me, hap tia kak ti. A suna ka se a nang thơng kha khai a we a sunung ping thơng kha dang ga to khai. 5 minit, se minit bang boi mat ngi, Q&A sun. Chat pa kong ta um be hap te ni, nani bơ ni. Ok, ok. Na bơ ni se a to. A sun ka sun ta. Thơng kha khai am bek ki ti sun, kun news thak do su ka bơ. Aning thơng kha hư, i koi hin, ani ti lo pas sak nok nga, ani om them kha nok, ani om hum the lo nok na, kưm sei lơ. Thơ wai am lhư ti kia, ti lo bơi kuai, dia kei no tu, kak su kin no, ka hei tung tat tok ki, ka hei ngoi lok ki, tu ni su tei nok u do ke ka lơ ni se su nok u pi, ya khai ni dia, sap ban ha kak ke. Tu ta, ani, cho tin na sơ, ani yuk nok, ani thơ kha nok, am bek ke ka lơ, ai nung koi lok ki, ni ma te hin nu, ani ti lo pas sak nok, sơ nge kia, yuk nok bing kasek. Tabo wabo singko wabo bing kasek. Ai alang ahi bo. Ntâng kha kina ni be ung ta, ak sưn ning yop be ta kak kini, u bi ntâng kha lư lo lo la la ta bơ ntâng kha lư ya kini, ti a, ak sưn ning yop be be. Sam nai li, no kang thơ khai a tin. Thơ tu se, ang thơ hư ta, gei no am ka mu, am ka sum phuê. Sam nai li, nang thơ, hêng thơ la bơ. Ang thơ tiak thak a, ưm sưn ma presenter hơi, tim jak kơ hơi. Ya ye kai nang ni, tu mơ, အချင်းပဲလေ လေလာလို့ သုံးစီလေ အစီအစဉ်တစ်ခု Ani po wa khan ha tik pe be kia, kang, ưm sưn ma ke pi tu mơ, kang kai lok kia, kak ki, tu lo, tu lo. Ti hong hong.